L'énergie. Vous oyez pus qu'cha aujourd'hui, l'énergie. I n'ont pus qu'cha dins leu bouque. Faut pon brader l'énergie, faut calfeutrer les maisons, faut réduire l'consommation d'essence, on n'in finit pus. I parl'tent jusqu'à d'faire pour les voitures un moteur à l'eau et à l'alcool. 80 % d'eau, 20 % d'alcool. Ch'est dins l'air. Techniquemint, ch'est difficile à expliquer, cha. 20 % d'alcool, 80 % d'eau, ch'est l'principe du Ricard. Avant, on arrêtot les automobilistes pour vir s'is avottent bu. Maintenant, ch'est dins l'voiture qu'on va l'mette. Et si cha continue, si on in trouve trop dins l'moteur, i devront avaler l'surplus. Mais i sav'tent pus quoi trouver. L'énergie, les panneaux d'limitation d'vitesse, i ont cangé j'sais pon combien d'fos, 140, 130, 110, 90, tout cha pour économiser deux fos rien d'essence, deux fos rien. Mais j'vous l'dis, cha coûte pus cher à changer les panneaux. Là d'où qu'on est ? Hein ? Là d'où qu'on est, ch'est la crise. Et d'après les statistiques, n'a un Français sur trois qui n'a un auto. Alors, em femme m'a dit l'aute jour : « Je n'comprinds pon qu'in fasse partie des deux arriérés qui vont à pied. » Ah, j'ai dit : « Écoute, Phrasie, pour conduire, faut avoir sin permis, hein. Et j'vas pon l'trouver dins eune surprise avec un mète ed chirail. » Al dit : « Passe-le, tin permis, quo qu'ch'est qu't'attinds ? Va d'minder des conseils à tin grand-père. I sont si intelligents dins t'famille. » Et je n'voudros pon vanter min grand-père, bien sûr. Mais pour l'permis d'conduire, i s'y connaît. I l'a passé 17 fos. Eh ben, il a fini par l'avoir. L'année dernière. Et pis aujourd'hui qu'i l'a, i veut pus conduire. Bah, comme i dit, quand in arrive à 98 ans, partir sur chés routes l'diminche. Cha fait que j'ai été l'trouver, j'ai fait : « Écoute, grand-papa, j'voudros passer min permis, mais j'aros besoin d'avoir des conseils. » Forcémint, li, i connaît l'inspecteur, hein. I ont fait leu jeunesse insinme. Pis après, i s'ont pus jamais quittés, puisqu'i s'arvoyottent tous les deux mois à cause du permis. Et i m'dit : « Écoute, conduire, ch'est rien. Démarrer, ch'est rien. Arrêter, ch'est déjà pus difficile. Mais l'pus terrible, ch'est l'code de la route. Parce que là, t'as l'inspecteur, il est assis à côté d'ti, i n'dit rien. I t'ravise d'un air sournois, i tind des pièges. Te t'méfies pon. Te roules. D'un seul coup, i t'fait stop, t'arrêtes. I n'a eune grand-porte, fallot pon arrêter, descendez par là. Vous arverrez dins deux mois. » Un exemple. Vous passez ch'permis, il est là, à côté d'vous, avec s'n air sournois. Vous roulez tranquillemint. I n'a eune femme qu'al traverse in dehors du passage clouté, in poussant eune voiture d'effant. Vous arrivez. Quo qu'ch'est qu'vous d'vez faire ? L'écraser ! Al a pon b'soin d'passer là. Foncez d'dins. Si vous l'écrasez pon, vous n'arez pon vo permis. Ah, min grand-père, i m'l'a dit, hein. Et l'dernière fos qu'i l'a passé, i suivot un tramway. D'un seul coup, ch'tramway i arrête. L'inspecteur, i li fait : « De qué côté qu'vous doublez ch'tramway à l'arrêt ? » « Je l'savos pon. Je l'savos pon. Heureus'mint pour mi, j'l'ai pon doublé. Non, j'ai rintré d'dins. » Cha fait que là, j'étos averti, hein. L'grand jour du permis, il arrive, l'inspecteur, i s'amène, i m'ouvre l'porte, j'm'assis, j'ouvre l'sienne, i s'assiot aussi. I dit : « Mettez vo contact. » J'mets min contact, j'imbraye, j'débraye, j'mets min grignotant. Et hop, au début, nous avons roulé un peu sus chelle route, et gramint dins les fossés. I m'fait : « Vous avez déjà conduit ? » J' fais : « Oui, oui, au régimint. Dins les chars. » I dit : « Cha s'voit, vous avez gardé les habitudes. » Voyez, un homme aimable. I savot pon quo faire pour m' mette in confiance. Mais on roule. J'imbraye, j' débraye, j' rétrograde, j' dégrade. J' grignote à droite et à gauche et j' m'méfie. J' dis : « Ti, te m' péqueras pon. » On roule. I m' fait : « Os avez des bons réflexes ? Os avez eune bonne santé ? » J' fais : « Oui, et vous ? Vo santé, cha va aussi ? » I dit : « M' santé, cha vous argarde pon. » Oh, voyez, un homme aimable. I savot pas quo faire pour m' mette in confiance. Oh, j'imbraye, j' débraye, j' rétrograde, j' dégrade. J'étos complètemint crispé. I m' fait : « Alors, os avez eune bonne santé ? Os avez des bons réflexes ? » I armet cha su l' tapis cor un cop, j' dis : « Ah, i va les vir, mes réflexes. » Et rien, nom des noms. Je n' préviens pon. J'accélère à fond. Et d'un seul cop, crac, j' donne un cop d' freiné. Et j' li fais : « Alors, mes réflexes ? » Il étot passé à travers ch' pare-brise. Os avons ri. L' cantonnier, pis mi qui l'avons ramassé. On l'a armis dins l' voiture, on li a fait ses pansemints, on l'a attaqué avec eune corde pour pon qu'i tombe. Et hop, on ardémarre, on roule. J'imbraye, j' débraye, j' rétrograde, j' dégrade, et j' m'méfie. Et d'un seul cop, i m' fait : « Monsieur, pouvez-vous m' dire quelle différence qu'i n'a entre eune route principale et eune route secondaire ? » J' fais : « Monsieur, l' différence qu'i n'a, ch'est que dins un pays comme la France, qu'il a la bombe atomique, qu'il a des Mirage 4, ch'est pon permis qu'i y ait incore des routes secondaires, i devrot pus n'avoir que des principales. » Là, il a resté l' bec cleué. On roule, et j' m'méfie. Et d'un seul cop, mes éfants, par devant mi, j' vos s'amener un camion. Mais alors, os savez, pon eune tiote cléquette ed camion. Un morcieu. Un semi-remorque. Un camion qui transporte l' pichon, vous savez. Un iso qui n' serot pon arrivé à terme. I m' fait : « Serrez à droite. » Serrez à droite. Et j' n'y sus déjà à droite. Ti, te voudros p't-ête, j' voudros des ch'poussais. Serrez à droite, et pis j' n'érai pon min permis. V'là l' piège. Rien, nom des noms, j' n'réponds rien. J' braque à gauche. In plein dins l' camion. Forcémint, j'ai pon eu min permis, hein. I n'a pon pu m' el donner. Et même qu'il arot voulu m' el donner, j' l'éros pon pris. Quiqu'un qui est à l'hôpital et dins l' coma, i n' sait pus ch' qu'i fait. Après que j' sus arvenu à m' maison, m' femme all' me fait : « Et alors ? » « Bah, et alors ? Et alors ? Hein, i vont l' trépaner. » J' dis : « Li, ch'est rien, li, i va s'in tirer. Mais si te verros ch' Caravelle, commint qu'alle est arringée. » All' dit : « Quo qu' te dis ? » J' dis : « Ch' Caravelle, alle est complètemint démolie. » « Mon Diu, qu'alle fait, min pauf fiu, cha n' m'étonne pas. Si t'apprinds à conduire sur des avions, te n'y arriveras jamais. »